Mai ki piri tahi tātou i te 24 o te 'āva'e nei, mo ha'i mai kōrua i a mātou, mo haka mahana mai i a mātou, ka kori atu ena i te hockey césped ŋā vi'e. Ko Matahi mātou!